Gbada mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Matin Libre TV jí wɛ mi ɖe nǔgbó. Fɔngbe gan wɛ xo, nǔ e jɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ka ná bɛ́ sín nú mi. Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé Sénégal sín to ɔ́ gɔnu e nɔ kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi sín xó wú ɖo to yěɖɛ́ɛ tɔn mɛ dɔ̌n é ɔ́, yě wá Benin to mǐtɔn mɛ fí, bó wá CENA bó wá ɖi sa. Lo ɔ́, nǔ e zɔ́n tamɛ yě wá é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé walɔ e nyí walɔ mǐ ɖo zǐnzán wɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali tito tɔn énɛ́ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún nú yěɖɛ́ɛ, yě mɔ ɖɔ lé émí ná wá fí, bó ná wá yí nǔnywɛ́ énɛ́ ɔ́ bó ná sɔ́ bó yi zán ɖo to émítɔn mɛ ɔ́. Mǐ yi kan xó byɔ́ yě, bɔ lě e yě wá gbɔn é, azɔ̌ e yě wa tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó nǔ e yě mɔ hɛn xwe to yětɔn mɛ kpó ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Titomɛ lɛ́ɛ ɔ́ ɖě bɔ dó ɖě wú ɔ́ ɖo Igléja sín ali nu kpódó sinsɛn sín akpáxwé kpó ɔ́, mǐ ná yi énɛ́ ɔ́ ɖésú jí nú mi. Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé Carême ɔ́, é ná bɛ́ sɔ, yě ɖo nǎ hɔ́n wɛ é, afín yíyí wɛ a, numɛblablá Igléja Katolíka sín akpáxwé kpódó malɛnu lɛ́ɛ tɔn kpó, ɖěvo ɖěvo kpó, énɛ́ ɖésú ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi. Mi bló miɖée ɖó bónú mǐ ná sɛ́ jɛ gɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú mi. Ɖěe un ko ɖɔ gbɔn nú mi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé Sénégal sín to ɔ́, yě wá Benin to mǐtɔn mɛ fí, gbɛ̌ta ɔ́, yě sukpɔ́ ɖésú mɛ bó wá fí, yě wá CENA lobo wá kpɔ́n lě e sɔ́mi sɔ́mi sín titomɛ ɔ́, é nɔ nyí gbɔn ɖo Benin to mǐtɔn mɛ fí é. Gɔnu ɖaxó e è ylɔ́ ɖɔ DGE bó nɔ kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi sín tito wú ɖo Sénégal sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, yě wɛ nyí mɛ e wá fí é, gǎn e ɖ'é nu é. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yěɖɛ́ɛ ɔ́, yě wá fí bó wá kpɔ́n lě e titomɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ná sixú nɔ gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ é ɔ́, yě wá lobo wá kpɔ́n énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí káká sɔ́ yi ɖó. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yě ka wá é ɔ́, é víví nú yě ɖésú titewungbe, bɔ yě mɔ ɖɔ mɛ jí lé gbeɖé kpɔ́n ɖɔ nǔ e gbé wɛ émí tɔ́n bó wá é ɔ́, é víví nú émí ɖésú. Birame Sène, é wɛ nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó gbɛ̌ta, mǐ ná ɖɔ gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi sín xó wú ɖo Sénégal sín to ɔ́ mɛ é. Mǐ yi kan xó byɔ́ ɛ azǎn gěgé gúdo, é tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé fí e émí wá din é kún sɔ́ nyí yǎyá ó mɛ, é víví nú émí ɖésú titewungbe. Ɖɔ ényí ɖɔ è yi gǔdo bó yi kpɔ́n Sénégal sín to ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ ɖo sɔ́mi sɔ́mi tito sín ali nu ɔ́, é kpo, é kpo nú yě ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Ɖɔ nǔɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ bulletin unique, énɛ́ ɔ́ jí wɛ mɛ e xwe sɔ́mi sɔ́mi lɛ́ɛ ɔ́, bó sɔ́ alɔ ɖó jǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ́ nɔ, lé jǐ énɛ́ ɔ́ din Sénégal sín to ɔ́ kún kó ɖó vɔ́vɔ́ lɔ ó mɛ. Ɖɔ mɛ gěgé wɛ nɔ bɛ́ d'é jí kplɛlɛlɛlɛ bɔ é nɔ nyí kwɛ́ bɔ è nɔ zán kákáká sɔ́ yi lǐva 11 mɔ̌. É ka kpɔ́n nǔ dó Benin to ɔ́ tɔn wú ɔ́, é nɔ nyí kpowun kpowun bɔ è hɛn ɔ́, è zǎn walɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Sénégal sín to ɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ ɖu le bó ná lɛ́ sɔ́ akwɛ́ dó gbǎ yětɔn mɛ káká yi lǐva 8 mɔ̌ ɖ'é jí. É nyɔ́ hú kwɛ́ tobutóbú ée è nɔ zán ɖ'ayǐ é. Acɛkpikpa sín afɔ wá dokɔ sín ali nu ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ lě e è nɔ to gbɔn é, è nǎ yi sɔ́mi sɔ́mi ɖé ɔ́ lě e è nɔ ɖe mɛ sɛ́ dó fí ɖé fí ɖé, agɔn ɖé agɔn ɖé jí gbɔn bɔ è nɔ sɛ́ alyǎnnú dó ayǐ ɔ́ jí bɔ é nɔ kpé fí bǐ gbɔn é ɔ́, titomɛ énɛ́ ɖésú ɔ́, émí wá bó wá kpɔ́n bɔ Benin to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ lé yě kó ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa, bɔ è jínjɔ́n ayǐ ɖo Sénégal sín to ɔ́ mɛ, bɔ togán e ɖo fínɛ́ é mɔ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n fí e émí ɖe din é ɔ́, émí ná vɔ́ titomɛ nyí sɔ́mi sɔ́mi tɔn to ɖo Sénégal sín to ɔ́ mɛ ɖ'é jí. Ɖěe yě jínjɔ́n ayǐ bó cíte ɖó gbeta gěgé jí é ɔ́, yě dó kɔ do bó jlɔ́ ta, yě linkpɔ́n zo, yě mɔ ɖɔ lé gbeɖé Benin to ɔ́, é mɛ wɛ è sixú wá, ɖɔ walɔ ée è ɖo zǐnzán wɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu ɖo dɔ̌n é ɔ́, é nyɔ́ ɖésú. Lě dó wɛ zɔ́n yě ɖe hǔn káká lobo wá fí nɛ́, fí e émí ka ɖe din é ɔ́, é víví nú émí ɖésú ɖésú titewungbe. Mɔ̌ jɛ́n titomɛ ɖé tíin bɔ Benin to ɔ́ bló wɛ nyí ɖɔ lé, é kún sɔ́ ɖɔ gbɛtɔ́ ní nyi ahwan go bɔ toxóɖɔgbɛ́ta nɔ ɖo kpɔ́, bɔ è nɔ ɖo kpɔ́ gégégé bó nɔ yi sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, é kún sɔ́ nyí mɔ̌ din ó mɛ jí. Ɖɔ lé è nɔ ɖe kpo bɔ mɛ bǐ nɔ hún yi dó glo ɖokpó mɛ bɔ é nɔ nyí kówún kówún kówún, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé nǔwalɔ ɖagbe wɛ é nyí, bɔ é zɔ́n bɔ kwɛ́zínzán sín ali nu wɛ a, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ nyí kéwún ɔ́, è ka ná kpé nukún dó yě wú ma nɔ hɛn sɔ yě ɖo akwɛ́ sín ali nu, acɛkpikpa nɔ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é jí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ è nǎ húnhún ahǒjá bó jlá mɛɖé ɔ́, titomɛ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́ lé è nɔ vɔ́ bló ɖo fínɛ́ ɖ'é jí. Hǔn nǔ gěgé tíin, bɔ émí mɔ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí bɔ é nyɔ́ kpɔ́n ɖésú titewungbe, bɔ émí sɔ́ lobo sɔ́ jɛ Sénégal sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, émí ná nyí zǐnzántɔ́. Xomɛ hun émí ɖésú titewungbe. Fí e émí ɖi sa gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, émí dó gbe nú gǎn e ɖɔ nǔ dó akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé, émí yi ɖɛ̌mɛnugbasá wɛ a, sɛ́ndodógbasá, yě mɛ nyí toví alɔ ma ɖɔ adɔ wǎ abǐ alǐnwú lɛ́ɛ, émí gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, émí dó gbe mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖ'é jí. Ɖɔ Sénégal sín to ɔ́ mɛ ɔ́, émí jɛ dɔ̌n din ɔ́, nǔwalɔ e émí mɔ bó sɔ́ dó akún ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, émí ná sɔ́ lobo yi zán ɖo dɔ̌n bɔ é ná nyí nyɔ̌ná nú yě ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu ɖo to énɛ́ ɔ́ mɛ ɖ'é jí. Hǔn mǐ yi do tɔn bo tunwun ɖɔ mɛ jí lé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, bɔ énɛ́ ɔ́, dǐndín wɛ jɛ́n é ko ɖe nɛ́. Mǐ ná nɔ toxóɖɔ sín ali nu ɖokpó ɔ́, bó ná tɛ́n kpɔ́n ɖɔ mɛ jí lé nǔwanlɔ́ ɖé tíin bɔ é nyí kaná ɖo Síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɖo Agbǒmɛ Káláví. Vague Bleue, é wɛ ylɔ́ yěɖɛ́ɛ ɖɔ. Vague Bleue ɔ́, yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ, bó nyí afɔsɔ́ɖótetɔ́ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn gbɔn xá lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ bó wá kplé ɖo Káláví fínɛ́. Yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě sukpɔ́ bó wá, ɖó mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé wǐwá yěɖɛ́ɛ tɔn fínɛ́ ɔ́, yě mɔ ɖɔ lé émí ná sixú nɔ Romuald Wadagni sín gǔdo ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e ɖo nukɔn dɔ̌n bó jǎwe sín yɛkanmɛ ɖ'é jí. Mi ná tunwun ɖɔ lé yěɖɛ́ɛ yě ká wá é ɔ́, xó gěgé tíin bɔ yě ɖɔ ɖo fínɛ́. Xó e yě ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ, ɖó nǔwalɔ e yěɖɛ́ɛ ná zán bɔ é ná sixú kpa yě ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún nú yě ɔ́. Paul Ifé Asiwu, éyɛ́ wɛ nyí gǎn, e to nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ é, tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ ɖɔ wǎnyízán ɖaxó wɛ é nyí mɛ jí, é nɔ yi sɔ́ gbeta din bó ná sixú nɔ Wadagni gúdo ɔ́, lé fɛfɛ bó yi kpɔ́n nǔ gěgé e ɖo te bɔ è hɛn è nǎ bló é. Ɖɔ tóví tosi lɛ́ɛ din ɔ́, yě kún sɔ́ ɖo tíntɔ́n wɛ bó wá ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ bló wɛ lě e jɛ xá gbɔn é, lě e è nǎ tɔ́n din bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ é ɔ́ lé. Mɛ gěgé jɛ hinhɔn nú énɛ́ ɔ́ jí, hǔn sɔ́mǐ sɔ́mǐ e blǒ wá yi din, yě kpɔ́n nǔ dó énɛ́ ɔ́ wú. Hǔn yě mɛ̌si lɛ́ɛ ɔ́, yě kplé sukpɔ́ bó ná sixú wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ din bɔ tóví tosi lɛ́ɛ, yě ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mítɔn. Mi ná nɔ yi sɔ́ wěma dó gbǎ lě e jɛ xá gbɔn é wɛ ɖe jí, ɖɔ ganjí ɔ́ mɔ̌ é ná nyí nɛ́. Énɛ́ e ko yi bló sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán ɔ́ tɔn gúdo ɔ́, ayǐhɔ́n tɔn gbé ɔ́, è nǎ mɔ sinkɔn ɖagbe tɔn sín mɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ ná nɔ tɔ́n. Bertin Koovi, é ɔ́, è ylɔ́ ɛ bɔ é wá dǒ tɔn nu, é nyí gǎn ɖokpó nú Dynamique Wadagni e nyí titomɛ énɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɛ bɔ é wá yi xo fínɛ́, é ɔ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ ɖɔ yě kún sixú wa nǔ ɖěbǔ bó ɖe mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ kpo gbeɖé kpɔ́n mɛ jí, ɖɔ agbɔnzɛ́n ɖokpó wɛ yě nyí ɖo tomɛ. Hǔn yědɛɛ din yě kpé ayǐ ɔ́ jí, è yi glekɔ́xwé tɛ́ mɛ è ka ná yi din bó ná ba mɛ̌si nǔkplɔ́ntɔ́ kpo a jí? Ɖɔ fí bǐ wɛ yě gbɔn, bó nɔ nɔ kpɔ́ kpó vǐ lɛ́ɛ kpó, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ kpó. Yě gosín fínɛ́ din hǔn, yě ní yi ayǐ ɔ́ jí mɛ jí, bó ɖɔ xó nú mɛ lɛ́ɛ bónú yě ní tunwun ɖɔ mɛ jlé, ɖɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ wá to mɛ ɔ́, bónú hwe tɔn nu su ɔ́, è nɔ tɔ́n bó nɔ yi sɔ́ wěma dó gbǎ wɛ ɖe jí. Ɖɔ dandan mɛ nyí ɖɔ azɔ̌ ɖokpó nyí azɔ̌ bó myá nukún, bɔ yě ná wa din nɛ́, ɖɔ yě hú gǎn. Mɛ̌si ɖo tomɛ ɖe jí, mɛ̌si ma ɖe ǎ ɔ́, mǐ ka ná se wěma a jí? Ɖɔ Romuald Wadagni énɛ́ ɔ́ gúdo è ɖe vɔ́vɔ́ fínɛ́ din ɔ́ lé, mɛ̌si ma ɖe ǎ ɔ́, é ná se wěma a jí? Hǔn kpɔ́ndéwú wɛ nyí bɔ mì ná, ní tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌ bónú gbɛtɔ́ gěgé ɔ́ ní kplékplétɔ́ bó tɔ́n bó ka sixú yi sɔ́ wěma dó gbǎ hwe tɔn nu. Mɛ e nyí jɛɖutɔ́ ɖo nǔ wa mɔ̌kɔ́tɔn tɔn é, Comlan Léon Ahossi, lě e mi ɖo yɛ tɔn kpɔ́n gbɔn é, é lɔmɔ̌ é wá dǒ tɔn nu, tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ ɖɔ mɛ̌si ɔ́ alɔsú ɖokpó wɛ nyí ɖo tomɛ mɛ jí, ɖɔ nǔ bǐ nɔ wɛ gbɔn ali énɛ́ ɔ́ nu cóbó wá ɖo fí e xɔ mɛ. Sɔ́mǐ sɔ́mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, gbɛtɔ́ gěgé kún tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ nǔgbó ó, bɔ é zɔ́n din bɔ ɖɛ̌mɛnugun e ɖo fínɛ́ din é ɔ́, lě e nyí gbɔn mǐ bǐ ma mɔ wɛ a jí? Hǔn é ɖɔ ka tɔ́n hú mɔ̌ wɛ nyí, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, sinkɔn ɔ́ vo wɛ mǐ ná lɛ́ vɔ́ mɔ gbɔn. Hǔn tóví tosi lɛ́ɛ ɖó ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, é ɖo tomɛ ɔ́, è ɖɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́, mɛ bǐ ɖó ná tɔ́n bó ná wa azɔ̌ mɔ̌kɔ́tɔn. Yě gosín fí din hǔn, yě yi wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ wɛ a, xá yětɔn lɛ́ɛ mɛ, sláta yětɔn, abǐ gletoxo yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ní wa azɔ̌ ɖaxó énɛ́ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, fí yě ná sixú jɛ awǎ ɖe bó xo alɔ nú yěɖée wɛ nyí ɖɔ lé, sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn gúdo ɔ́, sinkɔn e ná tɔ́n sín mɛ kpódó lě e mɛ lɛ́ɛ tɔ́n gbɔn é kpó ɔ́, é wɛ ná xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, azɔ̌ e nyí wǐwatɔ́ hwe tɔn bɔ ɖuɖéjí é wɛ ka ná nyí Wadagni tɔn ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn énɛ́ ɔ́ sín gǔdo ɖe jí. Hǔn yědɛɛ ɔ́, yě kplé bó nɔ fínɛ́ káká é ɔ́, yě kɛ nu dó nǔ mɔ̌kɔ́tɔn wú. Matin Libre, mǐ dó tɔn bó tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná sɔ́ xwlé. Mǐ ná flín mi kpo ɖɔ mɛ jlé, mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, yě gosín agɔ̌n gěgé jí ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwíí, yě sukpɔ́ ɖésú, bó wá nǔwiwa mɔ̌kɔ́tɔn sín domɛ ɖo Calavi síbígbe e mǐ dó gǔdo wá yi é. Mǐ ná nɔ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, ɖó nǔwiwa mɔ̌kɔ́tɔn sín domɛ ɔ́, mɛɖé tíin bɔ è mɔ ɖo fínɛ́, bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ é ka wá fínɛ́ jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi tɔn nyí bɔ mǐ zɛ gbé ɔ́ gbe, ɖó Wadagni kpódó Talata kpó wɛ sɔ́ alɔ dó jǐ bó xwe sɔ́mǐ sɔ́mǐ nɛ́. Din ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta GSR sín nukɔntɔ́ ɔ́, è ka mɔ bléwún, bɔ é wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ. A ɖagbe a, a sɔ́ ɖo mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó ɔ́ sín ahwan mɛ ǎ wɛ a? Alǒ a ko sún sín dɔ̌n bó ko gbɔ lɛ́ wá dě bó ko lɛ́ ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó wɛ a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi tɔn nyí, bɔ Matin Libre sín mɛ e yi ayǐ ɔ́ jí lɛ́ɛ ɔ́, è kanbyɔ́ Antoine Guédou Vissétogbé, lě e mɔ yɛ ɔ́ gbɔn é ɖíe ɔ́, é ná sinkɔn tɔn tlóló mɛ. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ è mɔ émí ɖo fí din, è nǎ vɛ́ sín ɖɔ lé, mi ko lɛ́ sún vǎ bó ko lɛ́ wá jɛ acɛkpa jí wɛ sín. Ɖɔ ényí ɖɔ è ɖo amyɔxwé bó ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, é mɛ nyí ɖɔ lé tóví tosi lɛ́ɛ ví wɛ è nɔ ɖe a jí? Ɖɔ nǔ gěgé tíin bɔ hwenu e togán Patrice Talon é ka xɔ to é ɔ́, yě mɛ ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá ɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí byɔ̌byɔ́tɔ́ bó nyí ɖiɖɔtɔ́ xwe tɔn có ɔ́, è nyá bɔ dě mɛ, nǔ e ba è ɖe tawun bɔ é ná nyí sinkɔn bɔ é ná nyí nyawlí yětɔn bɔ è nǎ hɛn wlí é ɔ́, yě kún mɔ hwe tɔn nu ó. Din ɔ́, yě kún ka ná kpɔ́n dó mɔ̌ wú, bó nɔ abwɛ̌ bó cí cúɖúɖú ó mɛ. Antoine Guédou Vissétogbé e nyí GSR sín nukɔntɔ́ bó wá nǔ wa mɔ̌kɔ́tɔn sín domɛ é ɔ́, é tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó wɛ mɛ̌si lɛ́ɛ wɛ ɖo nǔ bló wɛ, bó ɖo Talata kpódó Wadagni kpó sín gǔdo, bɔ nǔ e xó ɖɔ è ɖe ɖo fínɛ́ din é ɔ́ lé, nǔ e ɖɔ mì ɖe ɔ́ ɖɔ é jɛ́n mì ɖe mɛ jí. Ɖɔ vlafo, nǔ e è ma mɔ ɖo togán ɖě ɔ́ hwenu ǎ é, togán ɖěvo wá wá ɔ́, è ma ná mɔ ɖo así tɔn a jí? Nǔ e ba yě ɖe bó ɖo han tɔn ji wɛ, bó ɖo avǐ tɔn ya wɛ kún mɔ ɖo Talon sí ó. Din ɔ́, vlafo è nɔ nywɛ́ ǎ mɛ, è ka hɛn ɔ́, è nǎ mɔ ɖo Wadagni sí vlafo ǎ é ɔ́. Yɛkan ɖokpó énɛ́ mɛ jɛ́n mì gbɔn bó wá fí mɛ, ma vɛ́ sín mɛ jlé, mì kún súnsún dɔ̌n bó wá dě kpowun bó ko lɛ́ wá ɖo xó ɖɔ wɛ vlafo ɔ́, é kún nyí mɔ̌ gbeɖé mɛ. Lo ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta émítɔn sín ali nu ɔ́, è ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Ɖěe mǐ ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn din é ɔ́, mǐ ná gbɔ wa azɔ̌ kpódó acɛkpa kpó a, ɖo tají ɔ́, sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n din é ɔ́, Wadagni kpó mǐ kpó ná gbɔ nɔ xúsúxúsú kpó GSR kpó bó wa azɔ̌ a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi tɔn é bɔ è ko zɛ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta sín ali nu bó ɖo nǔ kanbyɔ́ mɛɖée ɖé bó ɖo azɔ̌ tɔn wa è ɖe din. Ɖɔ ényí ɖɔ mì ná kpɔ́n d'é wú din ɔ́, ényí ɖɔ è sɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta BR ɔ́, é mɛ ɖɔ to ɔ́ sín kan xo wɛ jɛ́n è ɖe a jí? È lɛ̌ sɔ́ GSR ɔ́, é mɛ to ɔ́ sín kan xo wɛ è ɖe a jí? Hǔn ɖokpó ɔ́, daxwi ɖokpó ɔ́ mɛ jɛ́n, we ɖokpó ɔ́ ɖu wɛ jɛ́n è ɖe ɖo agun ɖokpó ɔ́ mɛ ɖe jí, ɖɔ kɔndókpɔ́ nǔ énɛ́ bǐ xwí tɔn é wɛ nyí to ɔ́ ní vɛ́ yi nukɔn, to ɔ́ ní vɛ́ nyɔ́, bónú tóví tosi ní mɔ kɔ dó safún lé jí. Hǔn ényí ɖɔ é ɖo ɖě cí gbɔn é, hwe tɔn nu su ɔ́ lé mǐ ná nyí tuntuntɔ́, amɔ̌ fí e mì ɖe din é ɔ́, nǔ e vɛ́ adɔ̌ mì se bɔ mì ko ɖiɖɔ xóxóxó é ɔ́, é ɖɔ é jɛ́n mǐ vlafo è to nɔ nyɔ́ wɛ ǎ. Wǎ ɖ'ayǐ hwenu ɔ́ é tó ná se, bɔ mǐ ná mɔ sinkɔn ɖě hun, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá alo ɔ́, ɖokpó e ɖɔ mǐdɛɛ mǐ ɖe fí ɔ́ é ɖɔ mɛ jlé. Nǔ e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ é ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, mǐ nyí sisetɔ́, azǎn yɔ̌yɔ́ mɛ ɖo sɔ́ mì ɔ́, có togán sín sɔ́ mǐ ná wá ɔ́, mǐ ná kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé. É ná xódó dě a, alo GSR ɔ́ ná nɔ é ɖo lě e ko ɖe gbɔn é jí ɔ́, hwe tɔn nu su ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ wá bó lɛ́ wá ɖó gbe tɔn nú mi. Amɔ̌ kpowun din ɔ́, mǐ mɔ mɛ ɖaxó ɔ́ ɖo nǔwa mɔ̌kɔ́tɔn sín domɛ é ɔ́, é kpácá mǐ bɔ mǐ kan xó mɔ̌hun byɔ́ ɛ ɔ́, sinkɔn e é ná é ɔ́, gbe tɔn kpowun nɛ́ mǐ ɖó nú mi nɛ́. Mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé, ɖó Kwaresma xó ɖɔ wɛ nɛ́, ɖó hwenu mǐ ɖe din é ɔ́, ma tunwun ɖɔ taátagbe mǐ ko ɖe éhɔ́nmɛ a? Hǔn mǐ ka ɖo taátagbe ɔ́, yě mɛ nyí Iglejaví kpódó malɛnu mɛɖé mɛɖé kpó ɔ́, è nɔ blá nu bó nɔ xo ɖɛ bó nɔ zun fán Aklúnɔ, bó nɔ sixú ɖu nǔ ǎ, bɔ nǔ e vɛ́ adɔ̌ mɛ è nɔ sɔ́ xwlé. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, nǔwa gěgé tíin bó nɔ to bɛ́ égbe hwɛ̌. Mǐ sɛkpɔ́ yɛhwenɔ Anicet Gnanvi e nyí gǎn ɖokpó e nɔ kpé nukún dó wɛnxó wú ɖo CEB ɔ́ sín yɛkan mɛ, titomɛ ɖaxó e kpa acɛ nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ é nɛ́. Matin Libre ɔ́ mǐ sɛkpɔ́ ɛ, lě e titomɛ ɔ́ é nɔ nyí gbɔn ɖo nubláblá hwenu din bɛ́sín éhɔ́nmɛ é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖe ɖɛ̌ tɔn. Taátagbe zán ɔ́, azǎn ɖé wɛ é nyí bɔ mǐ nɔ ɖu nǔ ganjí bó nɔ jɛ awǎ ganjí hwɛ̌ cóbó ná byɔ́ nubláblá sín hwenu e mǐ ná byɔ́ mɛ. Azǎn gǔdo gǔdo tɔn e è mɔ hwɛ̌ có byɔ́ nubláblá mɛ wɛ, bɔ è ɖɔ Klisanwun hɛn ɔ́, é ná jɛ awǎ bó ná ɖu nǔ. Amɔ̌ énɛ́ gúdo ɔ́, ɖó hwe bǐ sésé nu nyí awǎjijɛ sín hwenu ǎ. Hwe ɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, è nǎ ɖu ɖo agbaza sín vǐví lɛ́ɛ jí. É wɛ nyí Kwaresma sín hwenu e mɛ mǐ ná byɔ́ é. Mǐ ná ɖu ɖo Lɛ̌gbá sín mɔɖíɖó lɛ́ɛ jí. Mǐ ka ná ɖu ɖo Lɛ̌gbá sín mɔɖíɖó jí ɔ́, mǐ ɖó ná blá nu. Nubíblá nɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ bɛ́ ɖo azǎn e jɛ taátazán gbe nɛ́ ɔ́ gúdo, bɔ è ylɔ́ ɖɔ mercredi des Cendres. Hǔn mǐ ná yí afín ɖo azǎn nɛ́ ɔ́ jí, bɔ nubláblá bɛ́ káká nú azǎn 40. Azǎn 40 nɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖe, afɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖe bɔ Klisanwun ɖó ná ɖe. Azǎn nɛ́ ɔ́, ée è ylɔ́ mercredi des Cendres é ɔ́, è nɔ wá bó nɔ wá yí afín, yɛhwenɔ nɔ sá afín dó nukɔn nú mǐ, bó nɔ ɖɔ nú mǐ ɖɔ flín ɖɔ kɔ́ é wɛ a nyí, bó ná lɛ́ vɔ́ húzú kɔ́ nú a nɔ gbɛ fí káká bó yi é. Souviens-toi que tu es poussière et que tu retourneras poussière. É xlɛ́ mǐ ɖɔ mǐ kún nyí nǔɖé ó, nǔ yǎyá wɛ nú mǐ. É flín mǐ nǔ e mǐ nyí é, é flín mǐ fí e mǐ gosín é. Kɔ́ wɛ mǐ nyí, bɔ Mawu mɛ, bó sɔ́ mǐ sɔ́ húzú gbɛtɔ́, bɔ mǐ ka lɛ́ vɔ́ nɔ gbɛ fí káká bó yi ɔ́, mǐ ná lɛ́ húzú kɔ́. Hǔn goyíyí ɖ'é mɛ ǎ. Nǔ e flín mǐ wɛ afín nɛ́ ɔ́, e mǐ nɔ yí gbe nɛ́ gbe ɔ́, é ɖe ɔ́, é nɛ́. É lɛ́ flín mǐ ɖɔ mǐ kún sɔ nǔɖé ɖo Aklúnɔ sín nukɔn ó. Hǔn mǐ ɖó ná ɖó mɛɖée sɔ́ hwe sín ninɔmɛ ɖo Mawu sín nukɔn, bó ná jó tɛnmɛ ɔ́ bǐ sésé dó nú Mawu, bónú ní wá wa nǔjíwǔ tɔn ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ. Afín e mǐ nɔ yí ɖo azǎn nɛ́ gbe ɔ́, tínmɛ tɔn nɛ́. É lɛ́ ɖo ɖiɖe xlɛ́ ɖɔ Aklúnɔ, mǐ nyí mɛɖé ǎ, mǐ ka nyí hwɛhutɔ́ ɖo nukɔn towe. Kɛnklɛ́n bó slá wǔ nú mǐ, kú nǔbláwǔ mǐtɔn. Ɖó ɖo yɛhwema ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná flín ɖɔ ényí togun Aklúnɔ tɔn, é nɔ wá jɛ bɔ yě nɔ wá hu hwɛ dó Mawu. Bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn wá ɔ́, axɔ́sú nɔ ɖɔ mɛ bǐ sésé ná sá afín, bó ná byɔ́ hwɛsɔ́kɛ ɖo Aklúnɔ sí. Bɔ ninɔmɛ énɛ́ ɔ́, Mawu nɔ kpɔ́n sɛ́ dó bó ɖɔ yě sɔ́ yěɖée hwe, kpɔ́n lě yě sɔ́ yěɖée hwe, bó ná sɔ́ hwɛ yětɔn lɛ́ɛ sɔ́ kɛ yě, bó ná lɛ́ vɔ́ kú nǔbláwǔ yětɔn, bó ná lɛ́ bló gbɛ yětɔn ɖó. Hǔn mǐ lɔ ɔ́ mɔ̌, mǐ yí afín nɛ́ ɔ́, ninɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn é wɛ mǐ nɔ ɖó, bó nɔ ɖɔ Aklúnɔ, mǐ nyí nǔɖé hwi mɛ vo ǎ. Kú nǔbláwǔ nú mǐ, bó sɔ́ hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ kɛ mǐ. Hǔn mɛɖée sɔ́ hwe sín ninɔmɛ wɛ nyí afín e mǐ nɔ yí nɛ́ ɔ́, bɔ é nɔ lɛ́ flín mǐ ɖɔ mǐ kún nyí nǔɖé ó. Énɛ́ Kwaresma sín hwenu ɖokpó élɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, sɔ azǎngagbe zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn 18gɔ́ gbe wɛ é ná bɛ́ ɖo Igleja Katolíka sín akpáxwé. Mɔ̌ jɛ́n é ná vɔ́ bɛ́ ɖo sinsɛn malɛ sín akpáxwé nɛ́. Matin Libre mǐ jɛ te ayǐ ɔ́ jí, bó kan xó byɔ́ Imam Yusuf Ligali e nyí gǎn bɔ dó gǎn wú ɖo sɛ́kpétɛn malɛnu lɛ́ɛ tɔn e ɖo Kájɛhun fínɛ́ é. Mǐ kan xó byɔ́ ɛ bɔ malɛ kpáxwé ɔ́, lě e ganjí wɛ nyí ɔ́, è ɖó ná blá nu gbɔn bó xo ɖɛ gbɔn é ɔ́, kpódó ninɔmɛ e malɛví ɖokpó ɖó ná ɖó ɖo hwe énɛ́ nu kpó ɔ́, mɛ ɖaxó é tɛ ɖɛ̌ jí. Nubíblá ɔ́, ní mǐ byɔ́ mɛ lě ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé sín zǎnzǎn káká wá yi gbadanu ɔ́, mǐ nɔ nu sin ǎ, mǐ ka nɔ ɖu nǔ ǎ. A ná nu sin ǎ, a ka ná ɖu nǔ ǎ, a ka ná sɛkpɔ́ asi towe ǎ. É ka nyí é fó ɖó mɔ̌ ǎ. Nukún towe lɛ́ɛ ɖó ná blá nu, alɔ towe lɛ́ɛ ɖó ná blá nu, afɔ towe ɖó ná blá nu. Nítɛ́wú nukún towe ná blá nu? Ma kpɔ́n nǔ e nyí nǔ bɔ è ɖó ná kpɔ́n ǎ. Mi tunwun nǔ ɖě un ján ɖɔ gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ. A jínjɔ́n ɖo télé kɔn bó ná táfo yětɔn ɖé bɔ yě nɔ ɖo ayihún ɖé lɛ́ɛ da ɖ'é mɛ. Mɛ ɖo nubíblá mɛ nɔ zé nukún tɔn nɔ da ayihún énɛ́ lɛ́ɛ ná ǎ. Xó e a nǎ ɖɔ sín nu mɛ ɔ́, é ná nyí xó jlɔ́jlɔ́, é ná nyí xó ɖě Aklúnɔ towe biba wɛ ɔ́. Afɔ towe ɖó ná blá nu. Fí e a xwe ɔ́, tunwun ɖɔ jí lé fí e un xwe ɔ́, un já mɔ fɛ́nú Mawu tɔn, un já mɔ dɔkun Mawu tɔn, un já mɔ sísí Mawu tɔn. É wɛ zɔ́n bɔ nǔ e nyí agbaza mǐtɔn bǐ ɔ́ ɖó ná blá nu. Mɛ e ka ná blá nu ɔ́ nyí ɖɔ jí lé mɛ ɔ́ ɖó ná nyí musulman dandan dandan. Bɔ nǔ e nyí nukíkí atɔ́ɔ́n hwe ɖokpó ɖě mǐ nɔ bló ɔ́, a nɔ bló tout possible bó ná bló programme towe, bɔ mosquée ɔ́ ɖě quartier towe ɔ́, a nǔ bɔ gan xo lě ɔ́, a nɔ yi bló prière ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ. Bɔ ní prière hwɛ ɖokpónɔ tɔn ɔ́, é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n sɔ ɖě mi nɔ kpɔ́ bó bló prière ǎ. Mɛ kpíkpɔ́ è nɔ kpɔ́ bó bló prière ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n tɔn é syɛ́n. Donc nubíblá mɛ wɛ nyí ní è byɔ́ hwenɛ́nu ɔ́ mɛ ɔ́, Mawu nɔ blá awǒvi lɛ́ɛ ɖó kan mɛ, bó nɔ sú nǔ ɖě nyí zo sín hɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖě nyí enfer ɔ́, é nɔ sú hɔn tɔn lɛ́ɛ bǐ, bó nɔ hun paradis ɔ́ ɖó nuvo ní mɛ e ná byɔ́ paradis lɛ́ɛ. Nítɛ́wú wɛ Mawu ɖó bló mɔ̌? Ɖó sun 11 nɛ ɖě wá yi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ vo bó bló nǔ e jló mǐ lɛ́ɛ, bɔ awǒvi ɔ́, é tú sín kan mɛ, bɔ é nɔ inciter mɛ, bɔ a nǎ wa nǔ gblégblé, bɔ éyá ɔ́, a nǎ regretter éyá lɛ́ɛ, bɔ mais temps lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, yě blá bǐ ɖó kan mɛ, bɔ ní a lɛ́ wa nǔ gblégblé din, kabi a zé afɔ gblégblé ɖé, kabi a ɖɔ xó gblégblé, kabi a hɛn nublá towe, a wlǎ wɛ a, bó hɔn wlá xɔ wlɛ́, bó nu sin wɛ a, kabi a ɖu nǔ wɛ a, a hɛn nublá towe gblé, a hɛn gblé. Journée ɖokpó géé nɛ́ ɔ́, a nǎ sú axɔ́ tɔn, sun 2 wɛ a nǎ dó sú ná mɛ, bɔ a ɖó ná rater ǎ. Ní a rater káká bó wá 59e bó rater 60e, a lɛ̌ bɛ́ ɖó zéro ní sú journée ɖokpó. Donc é syɛ́n dín, mɛɖé ma zé nublá zé da ayihún ná o. Gbe wɛn ɖě ná nyi sɛ́ dó mɛ mǐtɔn musulman lɛ́ɛ ɖɔ jí lé, yě ní blá nu ní Mawu wútu. Yě ní ma blá nu nú gbɛtɔ́ wútu. Alájà ɖě quartier tɔn, ní ma blá nu ǎ, é ná ná mì súkle ǎ, é ná ná mì lait ǎ, é ná ná mì mɔ̌likún ǎ, ná blá nu pour que, è ma tó nɔ blá nu é o. Éyɛ́ wɛ ná ná mi fɛ́nú e ɖ'é mɛ ɔ́ ǎ, Mawu wɛ ján ná mi. Mawu wɛ ka tunwun mɛ e nɔ blá nu ɔ́. Ɖó a sǐ blá nu towe din bó ɖɔ jí, un blá nu bó byɔ́ xɔ mɛ din, mɛ tí ɖo fínɛ́ ǎ, mais Mawu ɖo fínɛ́ bó mɔ we mɛ, a nǎ ɖu nǔ towe ganjí, bɔ xo towe, adɔgo tɔn ná ban ban bó ná tɔ́n nú ɛ ná jí, gan ko xo wɛ é, a ka tunwun ɖɔ jí lé a blá nu ǎ. Donc ma blɛ́ hwiɖée o. A nǎ ɖɔ ɖo ayi mɛ ɖɔ jí mɛ Mawu towe blɛ́, Mawu blɛ́ a ɖe ǎ, hwiɖée blɛ́ a ɖe. Ɖó gan wá xo ɔ́, a mɔ ɖɔ jí lé, ah, nǔ ɖě mɛ bló ɔ́, é kún nyɔ́ ó. Mawu ní ɖe mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ali jí, bɔ ní blá ní fífá ní hwɛndo mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn mɛ. Fúnfún é nyí agɔ̌ ɖě è nɔ nu kpódó soɖabi kpódó whisky é o, a nǎ ɖu xwe ɖó Mawu sín sɛ́nxwi jí, ɖó awǎjijɛ mɛ. É nyí a nǎ ɖu xwe bó ná zé é o, a nǎ jɛ awǎ. Ɖó Mawu ɖésú ɔ́, awǎjijɛ é yí wǎn nú, awǎjijɛ kpódó bɔ mǐ ná mɛ e ma tɛ́ nyí malɛnu ǎ, ná ylɔ́ yě bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ bó ɖu xwe bó ná ɖu nǔ ɖo gan ɖokpó ɔ́ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó te bó kúdó gbejínɔ nú nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo Matin Libre TV jí. Fɔngbe sín nǔwiwa mǐtɔn, mǐ ná sɔ́ dó fínɛ́. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wá sɔ́ yɛ ná hɔn, mǐ ná kɛ nu dó xó ɖěvo xó ɖěvo nú mi. É ná cɛ́ nú mi.